कोठे उत्ते कोठड़ा, कोठे ते लामां तंदूर वे माहिया। सस्सी दे जाए खा गे नी, अमड़ी दे जाए दूर वे माहिया। दोस्तो, इस गीता दे राहें खास करियै चेता होंदा कि जिसलै कुड़ी दा ब्याह् होंदा, सौह्रे घर भामें जो मर्जी पकवान पक्कन जां अपने हत्थें जो बी ओह् चीज बनांदी ऐ, पर चेता प्यौके दा जरूर औंदा। सौह्रे दे खाई गे पर माऊ आह्ले जेह्ड़े न, ओह् दूर न। इक नार बैठी दी ऐ, दिक्खने आं किन्नी क दूर न इंʼदे मायके। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मेरा नांऽ सुरेष्ठा देवी ऐ। सुरेष्ठा जी, किन्नी क दूर न मायके? मेरे मायके नमें शैह्र आह्ली साइड ब्यासपुर न। मती दूर निं ऐ वैसे, लाग्गै गै, पर नेईं, सफर गड्डी दा बड़ी दूर ऐ, सानूं दूर स्हेई होंदा हून। दूर स्हेई होंदा। आखदे दूर, भामें कोई कन्नै बी ब्याही दी होऐ, ते उसी अपने प्यौके दूर गै लगदे न। नेईं, असेंगी बड़े दूर लगदे, केह् दूर। बाकी मेरियां दरानियां जठानियां सब लाग्गे लाग्गे दियां, इक बिच में ही बड़ी दूर आई दी आं। इक चीज दस्सां? हां जी। ओह् खल्ली इलाका, नरदोआई इलाका, चिट्टे चिट्टे चौलें दा इलाका। चौलें दा, हां। ओह् छड्डियै जिसलै इद्धर बाजरे दे ढोडे जां मक्का दे ढोडे ओह् औन ते फिर दंदें गी चुभदे न जां चेता फिर ओह् चौलें आह्ली बक्खी जंदा? हल्ले तक चेता उʼनें औन निं दित्ता, हल्ले भेजी ओड़दे राशन। चौल बी आवा दे टाइम दे, कनक बी आई जंदी। हल्ले तक इन्ने इद्धर आह्ले खाने दी जरूरत निं पेई। अजें उद्धर दे गै खा दे न। हल्ले अस उद्धरा दे गै खाने। पर जिस दिन इद्धरा दा कोई बाजरे दा ढोडा पचाने पौग ते क्या पचाई लैगी? बाजरे दा ढोडा निं पचाई सकदी, पर मक्का दा जरूर पचाई सकनी, ओह् खाई सकनी। ओह् ते चाएं चाएं खलोई जंदा। हां, ओह् खलोई जंदा। पर पराने बजुर्ग जेह्ड़े साढ़े, ओह् दिखदे भी बाजरे दा ढोडा बनाना, देसी घ्यो कन्नै गच्च करियै ते बिच शक्कर सुट्टनी, फिर खाना। ओह्दा सोआद लाइयै जाना ते फिर पूरी पूरी ध्याड़ी खेतरें च रौह्ना, पता बी निं लगदा। हां, नेईं, एह् गल्ल थुआढ़े आह्ली स्हेई ऐ। साढ़े इलाके च बी पैह्लें लोक लांदे हे, मक्क बी लांदे हे, बाजरा बी लांदे हे। अजकल कोई इन्नी मेह्नत करियै राजी निं ऐ। अजकल सब जिन्ने बी हैन, सब धान लाई लेआ, फिर कनक राही लेई, बस एह् मेन फसलां दो गै होंदियां। बाकी मक्क, बाजरा थोह्ड़ा थोह्ड़ा लांदे लोक। न ते जिस टाइम में कुआरी ही, में अपने टाइम बिच इʼयां थोह्ड़ी जेही गल्ल सनानी कि मेरे पिता हा ना, उʼनें कदें सब्जी निं घर इʼयां घट्ट बनानी। इक टाइम सब्जी बननी, सुबह देहीं ते मक्खन लेई लैना, दपैह्रीं दुद्धै कन्नै खाई लैनी, शामीं इक चौल बनाने थोह्ड़े जेह्, उंʼदे कन्नै कोई सब्जी दाल बनाई लैनी, ओह् बी देसी घ्यो पाना जां फिर मक्खन, इंʼदे कन्नै गै रुट्टी खलोंदी ही। पर ओह्का देसी घ्यो अगर अज्ज खाना होऐ ते पचाने बास्तै ते मेरे ख्याल च मुश्कल होई। कम्म गै निं अजकल सरकार होंदा। अजकल कम्म गै थोह्ड़ा जेहा, मतलब, इʼयै आई जाइयै अपने घरै दा रुट्टी आह्ला, झाड़ू पोचा बस। पैह्लें लोक बाह्र जंदे हे, बाड्ढियां करदे हे, सारी सारी ध्याड़ी किʼयां बाह्र रौह्ना। अस बी रौंह्दे हे, अस धान आपूं लांदे हे। कोई 2 कमां धान होंदा हा जेह्ड़ा असें आपूं लाना, बड्ढना बी आपूं, लाना बी आपें, कनक दी कटाई बी असें थोह्ड़ी जेही आपूं करनी। हून अजकल ओह्कड़ा टाइम निं। अजकल साढ़े बच्चे न, ओह् निं करियै राजी। उʼनेंगी आखो बाह्र जाओ ते जागत मेरा ओह् आखदा, "नेईं, मेरे कोला निं होंदा कम्म।" अज्ज जे दुद्धा गलास बच्चे गी देना ते उप्परा मलाई पुनियै खंदे न। ओह् पता केह् आखदे? आखदे, "ठंडा होई लैन दे।" जेल्लै ठंडा होआ, मलाई परै लोआनी, अब्बल ते पीना निं। रस होन कन्नै, बिस्किट होन कन्नै, ओह् कुछ खाई सकदे। बाकी कोई आखै भई उʼनेंगी कुछ सड़ा दुद्ध इʼयां देना कि सिर्फ दुद्ध पियो, नेईं। पर अजकल आखदे भई दुद्ध पचदा निं, बजह केह् ऐ? भई कम्म निं करदा कोई बी, तां निं पचदा, जां जानी बुज्झियै निं कम्म करदे ते सिर बʼन्नी लैंदी पैह्लें सवेरे सुत्ती दी उट्ठियै? नेईं, नेईं, जिंʼदे सिरै पर पेदी होंदी ऐ, ओह् करदियां। उʼनें मेरियां सारियां दरानियां, जठानियां कुछ सब बैठे, सब घरै दा कम्म आपूं आपूं सारा करदियां। ते अजकल खरी सिरै पर पेदियां न, सानूं केह् दपट्टा बʼन्नने आह्ली आदत, कम्मा दी आदत निं पेदी ऐ। नेईं, नेईं, दपट्टा ते चलो पैह्लें बʼनदे हे लोक, अजकल दपट्टा कोई पर बʼनदा? पैह्लें कम्म करदे बी बʼनदे हे, अज्ज कम्म कोला बचने बास्तै पैह्लें आखदे, "मेरा सिर पीड़ होआ दी, में कम्म किʼयां करां?" अज्ज दिना तक एह्कड़ा कम्म निं होएआ ते नेईं कीता। बाकी अगलियां करन ते कोई आखी निं सकदे अस। करा दियां न असें अगलियां। शायद। ओह् पराने बेल्ले आह्लियां जेह्ड़ी सुत्ते दे गै 4 बजे कुक्कड़ै दी बांगा उठदियां हां, ते अज्जै कल्ल आह्ले दे जागत गै पैह्ले कुक्कड़ मारियै ते मकाई गै उठदे, "भाई बांग निं देन, साढ़ी लाड़ी सुत्ती दी रौह्न।" नेईं, नेईं, अज्ज बी उठदियां। बा अज्ज फर्क इन्ना कि ओल्लै 4 बजे उठियै लोक कम्म करदे हे, अज्ज 4 बजे उठियै सैर करन चली जंदे बाहर, बस इन्ना। अज्ज खाद्धी दी पचानी सैर करियै, पैह्ले कम्म करियै। पैह्ला कम्म करियै। बिल्कुल दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ कि अज्ज दी पीढ़ी जेह्ड़ी ऐ, ओह् खाद्धी पीती दी पचानी होग ते सैर जां योगा जां होर जिम ज्वाइन करियै पचाङन। पर पराने बेल्ले लोकें जेह्ड़े न, अपने खेतरें बाड़ियें च कम्म धंधे कीते दे, शाह बेल्लै न्हारियां बी खेतरें च बैठियै, लाब्बां लान जंदे हे लोक, हत्थ धोइयै उस्सै पानी कन्नै साइड पर बेहियै ओह् जेह्ड़ा चारा कन्नै फुल्का, प्याज कच्चा खाइयै, खाइयै। ओह् सोआद मेरे ख्याल च अज्ज आह्ली पीढ़ी चक्खी बी निं सकदी ते ना उʼनेंगी ओह् सोआद आई सकदा। एह् गल्लबात दा सरिस्ता सांझा होआ करदा दोस्तो। हून इक होर सोह्ना जेहा गीत सुनने, फ्ही कुतै होर मन टटोली उंʼदे मनै दी गल्ल बी थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने।